Pamiarsa, para yayah rena janten mabuat pisan sajeroning wentuk karakter anak alitipun ring masan pandemi. Pamargin pembelajaran daring ngawinang akehan parikrama anak alit kamargiang ring pakubon, sane muatang tuntunan tur seseleh saking para yayah rena. Wentuk karakter sane luih majeng anak alit sida kalaksanayang antuk makudang-kudang cara ring masan pandemi, silih tunggilnyane nyarengang anak alit maparikrama agama ngawit saking wantu nabdabin upacara ngantos pamarginnyane. Majalaran pamargin inucap, kaaptiang sida nincapang rasa tanggung jawab, tur anak alit sampun sayaga antuk masosialisasi ring tengahing krama. Nanging sane patut kaelingang inggih punika antuk setata ngutamayang pamargin protokol kesehatan ring samian pamargi. Diharapkan untuk lebih meningkatkan aktivitas keagamaan, mulai dari persiapan di lingkungan keluarga, dilibatkan semua yang ada di keluarga, dari bersih-bersih di merajan, terus mempersiapkan mejejahitannya, metandingnya, semua itu dipersiapkan dengan penuh tanggung jawab dari masing-masing keluarga, sehingga dan juga apa yang menjadi tujuan kita, yaitu pengembangan karakter di keluarga, itu betul-betul tumbuh dengan sempurna, dan begitu keluar dengan bersosialisasi, dia sudah siap. Lianan punika, manut praktisi pendidikan Nyoman Alit Budiani, selami pembelajaran daring guru-guru katuntut mangda sayan kreatif sajeroning ngicenin materi, sangkaning para anak alit sampun marasa wadih selami awarsa malajah wantah saking pakubon. Indik tugas sane kaicen mangda kantun kaicen selah antuk ngamargiang interaksi tur ekspresi majeng anak alit yadiastun wantah nganggen media sosial. Untuk membuat komunikatif yang lancar, karena kita tahu pada masa pandemi ini kita kan dilarang untuk berkerumun, untuk keluar rumah. Jadi bagaimana memacu anak-anak itu? Silahkan komunikasi, belajar. Saya sarankan anak-anak berkomunikasi, ayo kumpul tugas sama pengurus kelas. Kemudian pengurus kelas pasti dia memberikan, "Halo anak, adik-adik, ayo teman-teman, kumpul tugas-tugasnya ke saya, nanti baru dikirim ke ibu." Nenten sida kaluputang pembelajaran daring taler mausana kaon. Anak alit sane serahinan ipun nganggen HP muatang panureksan tur tuntunan saking para yayah rena. Para yayah rena taler kapatutang sida ngicen pangweruhan sajeroning makudang-kudang gatra sane kapolihang saking internet. Lianan punika, sane kabuatang pisan taler inggih punika nangiang rasa eling tur asih anak alit mangda madue sane kabaos kepekaan sosial miwah rasa urati majeng kahanan wiadin palemahan ring wewidangan ipun. Ekayana, Bali TV.